Matupi Times lamkaloh kut boeih kan tuuk uh. 2025 December yar bi nah kah olthang ka li sa nah tah toep he la om ni, na tun nah khueh di lah seh. Matu thang soen la. Khatnah ah, Spring Revolution Alliance Army a khangmai koek la pai thai nah ham la, mangtengnah a khueh uh vanbangla Revolution Organization 19 khoek su uh thae tih Spring Revolution Alliance, SRA he a suen uh soeng tila ming la om. Te hi kah a suen uh Spring Revolution Alliance, SRA kah activity boeih he tah organization 19 kah kusale khoek neh a sai uh song committee loh a mawt ni tila ming la om. Spring Revolution Alliance, SRA he tah 2025 May hla ah ngultunnah a khueh uh tih, November ni 21 hnin ah organization 19 khoek loh SRA he a suen uh tila 2025 December ni 15 hnin ah olthang a hlah uh. Te hi kah SRA dongah ka thum thlan a hloe Spring Revolution Organization boeih khaw seh a thum uh van thai nah ham la koep ka khue vetih tapong su kah mailong seh ham koi khaw a soeng thai nah ham la thaa ka huer uh ni tila olthang dongah a tueng sak. Spring Revolution Alliance, SRA dongah KNDF, 96 Soldier PDF, Bamar Tatdaw, BLDF, BPLA, Chin Brotherhood, DPLF, FFD, GZA, KRF, Magway PDF, MSRF, NLA, PIA, PNDF KK, Sagaing PDF, SAF, Yaw Tatdaw, Yaw Kakweye Tat khoek he thum uh tila ming la om. Panihnah ah, Maraland Territorial Council, MTC kah tetan a voei thumnah pongman bu council meeting ah, Lailenpi khopui administration act he a sai uh soeng tila ming la om. Maraland Territorial Council, MTC kah a voei thumnah meeting he tah Mararam khuiah, hmuen pakhat ah, 2025 December ni 11 lamloh ni 14 hil, hnin li khuiah a sai uh tih, meeting ah thlang 78 thum uh thai, agenda 24 khaw oltloeknah ka khueh uh thai tila MTC loh 2025 December ni 19 hnin ah olthang a hlah. Te phoeiah, tekah meeting ah, Mara politic ben ah mawt ham la Political Steering Committee khaw a suen uh thai tila ming la om. Te bueng mueh la, Mara pyine ah ya la, act upadi pathum he khaw koep tlaih vong thai nah ham neh act upadi cazan pakhat he khaw thui khan nah ka khueh uh tih, defence act upadi pyin sin chin neh Lailenpi uktemnah act upadi he oltloeknah khueh uh thai. Aka tang act upadi pakhat he khaw Council Bill Committee taengla koep ka ap uh tila olthang dongah a tueng sak uh. A thumnah, Chin khobuel Paletwa peng ah thlangnoe boeih khotloe la seh pawt ham CDF Paletwa loh 2025 December ni 20 hnin ah olthang a hlah. Paletwa peng khui kah thlangnoe boeih CDF Paletwa ah thum uh thai ham la, chama yi neh pinya yi kong neh tukai pawt atah khotloe la seh sak voel pawt ham la olthang a hlah uh la om. Te bueng mueh la, Paletwa khui kah aka om thlangnoe boeih CDF Paletwa ah thum uh vetih deitha kakwe yi tawan bi ham he tah pilnam khawk ham la ta main pi tawan ni tila CDF Paletwa kah olthang dongah a tueng sak. Te vanbangla, 2025 December ni 20 hnin ah he, ZZLMS long khaw ZZLMS area khui kah aka om, a kum 15 lamkaloh 35 aka thling thlangnoe boeih khotloe la seh ham a kham uh soeng tila ming la om. ZZLMS area khui lamkaloh khotloe la seh ham a ngaih uh atah ZZLMS khoek taengah thau khan sa loh ham a ngoe ni tila olthang dongah tueng sak. ZZLMS dongah CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara neh CDF Senthang khoek he thum uh tila ming la om. Palinah ah, Chin khobuel Tedim peng, Pimpi vangsa ah, diklai hman ah aka hma tatom soeng saram la aka om clouded leopard kaihlaeng panih he pilnam khoek loh a kah uh tila ming la om. 2025 December ni 17 hnin ah lu ben la kaloh kaihlaeng clouded leopard a ming nah kai he a kah uh la om. Te hi kah a kah uh kaihlaeng he tah lai hman ah aka hma tatom soeng kaihlaeng la om tih, upadi ah ya la kah pawt ham la a kham uh saram phun khat la om tila ming la om. Research and Forestry Department khoek long ngawn tah te kah kaihlaeng bang he Kawlram ah tah Chin, Kachin neh Rakhine ben ah ni dawk hmuh thai la a om soeng tila thui uh. A panganah, Chin khobuel laklo sitkongsi kharkap neh Chin Revolution Army khoek a kah uh thae vaengah, Chinland Defense Force Zotung kah pilnam kharkap thlang panih loh kho neh ram ham la hinglung a pek khoi tila ming la om. Hinglung aka pe khoi he tah CDF Zotung kah ye bo la aka om Salai Sha Zaka neh Salai Aung Len U tila ming la om tih, Kalay Falam laklo ah operation ah hinglung a pek khoi tila ming la om. CDF Zotung long khaw seh, amih khoi kah hinglung a peknah khoi soah hinyahnah kan pek uh tih, a seh tak imkhuikho soah ko ka thae puei uh tila 2025 December ni 21 hnin ah olthang a hlah. Paruknah ah, 2025 December ni 19 hnin ah, UFC Flyweight Champion Joshua Van ham la American ram Indianapolis ah American Chin Community loh Chin Evangelical Baptist Church Life Center ah thangpomnah poei a sai pa uh tila ming la om. Te kah poei he tah Chin Youth Organization of North America, CYONA, Chin Community of Indiana, CCI neh Chin Baptist Church USA khoek loh a mawt tih a sai pa la om. Chin thlangnoe fighter Joshua Van he tah a kum kum 24 ha lo soeng tih UFC ah kum aka noe bik flyweight champion aka dang fighter la om vanbangla UFC ah lamhmasuek champion aka dang Asia thlangnoe fighter pakhat lam khaw om. Kawlram la mael tih ong pue khan sak ham la a ngaih ipui ngawn dae ram a then pawt dongah UFC loh Kawl pilnam khoek a yet ngai a om nah Indianapolis ah Joshua Van he a seh sak la om. The Matupi Times olthang kan tun khoek sua sa la omngaihnah ka khueh na sading uh seh, na mang tong uh seh. Pathen ka hom pek van ai si. Matu mi phun ka mui sam kut ngo. Sang tom bai teng a ol hena matu pi tha. Matu sa ko bai khat ne khat. Hau thak ol tui na